Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. YBA! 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 Joto no khakchang. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Tini khe sa kholpheh thamma, May bosi sinoi kholpheh broima chung souhphai ye thanng ha. Tini yo nrao bai joto kautma channel halaimo le bo se nrao taoh wo nai thanng ha. YBA ayuh lauthou, YBA ayuh lauthou hing ye nrao mrunglaimo, chini Bru joaing rao mrungpai ye tongmo nrao khna nai. Tini YBA bahchamo le baluh ha. Samung pho no gbangma tang ha, are hing pho. Mthai uangtring uangtring khe tini yo nuhlaimai ya. Ong ba ye tang ya dei tang ya dei khom se YBA samung kaham salboi tang ye tong ou. Tini para wo khokchuimo, jati yo khokchuimo, sihkhau mangkhau, tongmung kaham joto suh rao je maimon jora wo phrunglai ye kaham khe tong ou, abo dei khe tini yo pho YBA Boki Chondro para wo program steh mate Anando Bazar region ni YBA bai hing khe Anando Bazar ni police lasing ye Boki Chondro para hingmo thanng ye program kaham, kautma kaham phrunglaimo khelaiphimai ou. Tini satung ktorma ni bser wo nouh areingma ni thusni tong ya mani jati ni baoh panda hing ye tini yo kau kaham lam kaham phrung ye sa ye khnalai ou. Abo dei khe ye YBA dormo uangtring kroimo bai, politics uangtring kroi khe ye, joto ni baoh panda wo pho nangmo bai chuhmo no rao salai ye, hing khe para wo tongmung kaham tongnaima, phrungmung kaham rao phrunglai ye tini yo samung kaham tanglaiphi ou. Abo dei khe ye YBA Anando region ni president chini bromnang Ojinath Reang bung tuithemo bai khe ye, tini yo YBA Anando Bazar region ni tola wo unit gbangma rao no berai ye samung kaham, kau kaham sa ye khnalai ye tini yo brao samung tanglaiphi mai ou. Abo dei khe ye chung YBA no somoi yo mang nang ya mani jouhha joto pho chung phaing ri ye nangkhruh ye, kamo pho hamya wo pho YBA ni baoh panda wo chung somoi khui ya nai, mkha yaphaih nai, bsaoh yaphaih nai hing ye joto no palma saingphi ou. Aro bai ye chung joto YBA le Bru ni baoh panda ongmo dei khe ye, je ang le Bru ni joaing sei, ang le Bru sei hingnai rao le chung nai tong ya man khe ye, YBA ni baoh panda wo samung tangnai bai bsaoh yaphaih nai, nangkhruh nai hing ye joto no palma saingphi ou. Kau samo rao nara nak taoh wo. Tongnai, chung tini yo jeba samung tangnai pho chung keha mthoh nang ou. Mthoh kroima samung le jeba samung tangnai pho chari lamai ya. Abo dei bo chung bini ma snungmo bo ma sei. Chung mthoh khe chung chá khui khrang hing ya mani khe ye chung YBA hing khe chung samung tangmaimo mthai lama tong ou. Abo chung bo YBA no bisi ba khe chung samung manangmo le bo sei. Being hingnai, mani YBA hing ye bangma sunai tong ou. Bo se je somoi yo nini bipod wo klái pho klái ya pho le, no tong ye YBA, YBA, YBA ma hingmo somoi pho. Ro ni non para bo khe chondro para brouh pho bangma chung ma hing ou. Bo lai thana bo chung bangma no chung brom ba pho no pho, je chung YBA ni ong ye buju ma khemo pho bangma tong nang hing ye ang asa khe ou. Abo ye joto chung bo le YBA no chung nangkhruhma ni samung khe, je kuno party pho tang di, je kuno dormo pho khe di, dormo bai kuno chini boro le samung kroi, chung le sudu Bru ye tangmai ya ma no chung bsa jora chung nangkhruhmaimo tong. Chung abo dei ma nangkhruh nai, hing khe chung sudu abo chouh ya. Chini lekha pora dei pho chung nangkhruhmo bsa jora tong nangkhruh ma thing thing lama tong ou. Sudu lekha pora ya. Tre tang chámo, nini dugan, bebsa, je kuno khe mani chini YBA ni through dei khe pho chung nangkhruhmo chung tong ou. Abo ye sudu bengtai hatai, kau sa di khe bengtai hatai chung bsa chini YBA bai chung nangkhruhmaimo tong, abo chung nangkhruh tong ou. Abo ye ro no ni Boki Chondro para ni YBA je bahchanai rao no, nrao joto houhgra jagra, nrao pho nangkhruh nai. Sudu chini taoh wo bosa bosi ba douh lai thanngma ni bosi khe chung club rao chung kha pho club rao no asa chung nojor ye phaing nangkhruh yang ou. Abo ni karon no chung asa taoh wo klái thanngmo skang phuh wo. Taoh khe no joto se, je kuno political tang pho, je kuno dormo tang pho, je kuno chung rajniti tanglai pho, chung club no support khe khe se nangkhruh khe se, abo nini para elaka le chuhmai ou.